Hi, so vondoag woa ekj een Video moaken von Wäakj 24. Wäakj 24 woat uk Viability Week jenant. De Äwaläwenswäakj. De Wäakj wua de mieeschte Hospitaler een Baby de Chance jäwen to äwaläwen. Wua de Hospitaler woaren oxygen, soo aus Loft aunmoaken, Wint aunmoaken, daut Baby odmen kaun. Un waut emma veschiednet aules to doonen, om een Baby halpen to äwaläwen. Un ver Wäakj 24, sea väle, dee wullen daut nich, soo aus ekj aul een poa Wäakj trigj en mien Video säd, daut doa wieren soone Hospitaler fa een jeweenlich soone waut lieren doonen, waut daut deeden, Babys von 22 Wäakj aum Läwen to hoolen. Un oba de mieeschte wullen daut nich ver 24 Wäakj doonen. Some sajen 22 Wäakj, some sajen 23 Wäakj, some sajen 24. 24 wullen de mieeschte daut doonen, wiels daut Hospital daut weens kaun un weens daut equipo doatoo haft. Un doa woaren nich aule Hospitaler, besonda de Klinikjes, kjliene Hospitaler, waut doa irjentwua en kjliene Omjäajent sent, wullen veleicht nich daut aules doatoo han, om daut aum Läwen hoolen. Oba wan du dan en een jratret Hospital foascht, wua de Jeläajenheit es, doa woaren dee daut aum Läwen hoolen proowen. So, ver Wäakj 24, fuaz. Nu sitt de Buck aul nat schiffske jrata. Opp Kamera sitt daut noch väl jrata aus daut en Werkjlichkjeit luten deit, uk fa mie. Ekj weens, kjikj em Spieejel. Un daut sach een Mess krakjt nich gaunz soo groot. Ooda woo eena sikj spieren deed. So, un oh jo, so, bie dise Wäakj, Baby es nu aul 1.3 Punt. 1 Punt 3 Ons. Un Baby deit von nu wieda deit Baby väl dolla aun Wicht oppnämen schaufen aus aun eene Lenj wausen. Eene Lenj wausen woat daut uk wieda. Un oba, en de latste poa Wäakj haft daut noch nich soo sea aun de Lenj jewossen, un dolla aun Wicht jewossen. Un dolla de Organos, dolla daut Hoat un aules, aul daut, daut sikj dolla entwekjelt un stoakja woat. Un so Baby es von Kopp bat Schenkjes es daut 11 un een haulf Zoll lang. So, nu haft de latste poa Wäakj woat, like, een haulf Zoll jewossen. Un oba daut es 1.3 Punt nu aul. Un daut deit ver wieda gonen, daut es onjefäa 6 Ons de Wäakj. So, nu es daut 1 Punt 3 Ons, ver wieda gonen woat daut onjefäa dree, I mean, 6 Ons per Wäakj oppnämen, bat daut jebuaren es. Un daut es jetalt, some Frues woaren kjlandre Babys han, so 100 Prozent krakjt es daut nich, wiels eena sien Baby nich soo ween deit, mucht veleicht een bät mea ween, mucht veleicht een bät weinja ween. Un wan nich aule Babys woaren krakjt met 3 Kilo un 500 Gram jebuaren. Daut es onjefäa waut Babys jeweenlich met soo ween woaren, wan dee jebuaren woaren. Oba nich emma 100 Prozent. Daut jeft soone Frues, dee han Babys waut unja 3 Kilo sent. Daut sent jesunde Babys. Kjeen Probleem doamet, waut met kjlandre. Un je kjlandra daut es, je dolla woaren see schmono sennen, es aules okay. Oba some Frues han uk jratre Babys. Un so daut kaun bat äwa 5 Kilo Babys jäwen. Selten, oba daut kaun. Un miene Babys, dee sent noch emma von, mien leichtet Baby wia 3 Kilo un 300 Gram. Un mien schwoastet Baby wia 3 Kilo un 860 Gram. Un so, onjefäa bliewen een bät bie 3 Kilo un 500 Gram, oba daut es noch een bät doano, woo aus Mama un Papa jratre, jratre Persoonen sent, ooda woo eena siene Jeschwista sent. Un ekj weet daut en miene Famielje sie ekj lang nich daut jratste. Ekj hab stoakje, groote Breeda. So, een poa von onse Kjinja sent uk een kjlien bät jrata, ekj weet nich, daut 3 Kilo 500 Gram. Un dee wia nu uk soo bosich. Oba jo. Mien Maun siene Famielje sent uk aula nich jreslich sea groot, oba ekj weet, ekj hab aundre Famielje Members waut jratre, jratre Babys han. Wan see komen von jratre, von Famieljes waut doa jräwa sent, waut doa eefach mea muscle han, de Knoakes, de Jestalt, hecha jewossen es, jräwa es. Un dan jeft daut leichta jratre Babys, so, yeah. Un uk kost foaken uk kjikjen, waut see sajen nu, woo han Mama un Papa jewoagen aus dee kjlien wieren. Waut es de äa Wicht jewast bie de Jeburt. Un, of course, un noch een Schoof haft doamet to doonen, woo jesunt at Mama während de Schwangaschaft. Wan eena fein äten deit, fein jesunt oppnämen deit, Jewicht oppnämen deit, dan woat daut Baby een jesundret Jewicht han, een bätret Jewicht. Un daut meent dan noch nich, daut 5 Kilo nich een jesundet Jewicht es, 5 Kilo nich een jesundet Jewicht es. Soo aus ekj aul säd, soo aus diene Famielje es, sea huachstwoarschienlich, daut woat fa junt een fein jesundet Jewicht sennen. Wan jie ne Famielje han, dee es eefach jräwa un stoakja jebut. Un dan woat daut woarschienlich uk jratre Babys jäwen. So, yeah. Oba dit 6 Ons per Wäakj ooda soo, daut onjefäa, daut kjemt dan bie een 3 Kilo un 500 Gram ut. Un oba yeah. Een bät von Thema aufjekomen, nä? Un oba uk jratre Babies meent nich emma, daut de Mama daut nich kaun selfst to Welt brinjen. Doa sent soone, dee sajen, oh yes, daut Baby es nu väl to groot. Daut es nich onbedinjt emma soo. Un ekj weens von miene Doula-Klauss, met waut ekj wieda lieren, doa proow mien Bastet to jäwen, met mea Information soo to kjrieen. Ekj sach een Video von ne Fru, dee haud een enorm grootet Baby, waut wia daut, 13, 14 Punt. Un dee haud daut selfst. Un dee haud nich, daut see veräten wia, nuscht. See haud fein jesundet Baby. Äa Kjarpa haud daut fein jekunt un aules. So, wie woaren eenes Doags noch een Video derchgonen, jleew ekj, äwa veschiedne Positionen fa Jeburt. Un waut de baste fa waut krakjt sent. So, woat daut woarschienlich doa aundoonen, because dee Fru deed daut een kjlien bät aundasch aus waut eena wudd jewant sennen opp mie. So, oba daut haud soo fein jeschauft fa äa, so. Anyway, trigj no Baby. So Baby, daut Baby haft Jesecht, oh, meist krakjt voll, krakjt soo jeformt aus daut woat. Daut woat nu noch een bät jrata woaren, een bät mea chunky woaren, een bät mea Jewicht oppnämen. Oba daut Baby, daut Jesecht jeformt, es daut nu aul soo mea foadich. De Uagen sent aul waut doa, wua dee sellen, daut Näsje, de Uagen, de Mul, un daut Kjantje. Un daut woa jie aula väl dolla aul seenen kjennen. Likjt dee sikj veleicht met äare Mama ooda Papa, wan see doa derchdachen doonen. Un daut jeft uk de 3D ultrasounds. Some Menschen, dee sent ent äakjlent. Un ekj fa mie, ekj jleew, ekj ha twee mol soon jehaut. Ekj ha meistens jeweenlich nich soon. So, kaun ekj nich werkjlich sajen, es mie de äakjlent ooda nich. Oba ekj ha von Menschen jehiat, daut ent jraslende, ooda äakjlende, ooda see jlikjen ent weinich. So, un met soone 3D kaun daut väl dolla sennen. Krakjt woo daut Baby Jesecht sitt un aules. Oba jo, daut es dan up to wäa emma daut well proowen ooda waut emma. Aus see wellen soo derchdachen. Un daut jeft soone Doktasch, dee han eene Maschien, waut daut beides kaun. Ekj weens, onse Dokta Fru, aus wie daut latste Mol derchdachen deeden, see deed noch een 3D ultrasound, daut wia daut tweede Mol, waut ekj jemols soo derchjedacht haud. Un daut kunn eena aul seenen, daut Jesecht seenen. So, jo. Un daut Baby, de Hoa. Baby haft aul sea väl Hoa, oba de Hoa loten aula witt. So, een Baby uk waut met schwoate Hoa jebuaren woat, ooda lota schwoate Hoa kjrieen, nu groot sent daut Baby noch de Hoa witt. Oba daut nuscht waut von de Hoa, dee waut lota han, es dee waut blond sent, es dee waut lichte Hoa han, dunkle Hoa han, brune Hoa han, roode Hoa han. Nu groot sent dee noch aula witt. Un so, un een Baby kaun väl mea aunfangen to hieren. Baby, soo aus wie aul jesajcht haben, bie ons, dee kaun dit hieren, nu kaun dee aul dit hieren, nu kaun dee aul daut hieren. Dee kaun emma mea hieren, doa kjemt emma mea bie too. Dee kaun hieren, woo diene Doarm doa gurglen. Dee kaun hieren, woo dee Loft aufholen es. Dee kaun Dinja hieren, waut doa buten rom dolla passieren doonen. Un doaderch uk, dee kaun väl dolla Mama un Papa äare Stemm noch emma wada un emma wada bäta kjanen lieren. Fa wan dee jebuaren sent, woaren dee Stemmen ent noloten. Besondasch, soo aus ekj aul säd, de deepre Stemmen, de Papa siene Stemm. Dee woat väl dolla daut Kjint noch noloten aus de Mame äare. Un so, äwent, fa Mame passieren doa uk Dinja, waut rom dise Tiet passieren doonen. Veleicht een bät ea, veleicht een bät lota. Oba foaken woat de Nowel, een sien Nowel eefach, like, daut, een sien Nowel es, miena deit nich rutstäakjen, noch nich. Oba bie een deit dee jeweenlich rutstäakjen. So, rom dise Tiet, von nu wieda, kaun et irjent Tiet passieren, daut dien Nowel woat aunfangen ruttostäakjen. Un jo, daut es gaunz normal. Daut es nuscht met oajch. Jo, daut es bloos, daut es de kjliene Bump doa. Un uk carpal tunnel. Mames, dee woaren foaken, besonda soone, waut sea väl irjent eene eenträchtje Oabeit doonen, waut see häkjlen doonen, Piano spälen, irjentwaut, waut sea met de Henj einträchtich es, wua du diene Henj sea brucken deist. Un so, dee woaren carpal tunnel, daut es foaken, wua de Jelenkja wee doonen, wua daut een bät soo oppjeschwollen es un dee fangen de Finjasch un de Henj aun wee to doonen. Du hast nich mea soo väl Krauft un aul daut aun diene Henj. Daut kaun normal sennen, too oajch wudd eena daut nich wellen haben, daut daut saul woaren. Wudd eena von daut wellen met een Dokta doaräwa räden. Ooda met een Midwife, waut emma. Un seenen, waut see von doa wieda doonen. Oba waut von daut es gaunz normal. Un de mieeschte, dee wudden sajen, no de Schwangerschaft woat ent daut äwa sikj gonen. Woat de Druck aufgonen von de Henj un dee woat aufhieren. So, daut es nich soo waut, waut bliewen. Daut fa nu fa emma soo daut woat sennen. So, jo. Oba wuarom daut passieren deit en langet Enj es, wan foaken deit ons Kjarpa Wota wajchhoolen. Woaren veleicht aul jemoakjt haben, wan jie veleicht nich foaken jenuach en de Toilet gonen doonen, ooda veschiedne Dinja, ooda wan jie sea opp de Been sent dän Dach jewast, un foaken wan eena sea opp de Been jewast es un sea jeschauft haft, dan haft eena nich gaunz foaken en de Toilet jegonen. Un ooda es eena ut dän Hus jewast, eena es veleicht sea drock jewast, eena haft nich gaunz foaken jedocht. Daut eent siene Been un eent siene Feet woaren veleicht aul oppjeschwollen sennen. Un dan kjemt jie no Hus un jie lajen jie en soo Stool. So, aul daut Oppjeschwollne, daut sikj dan nu en dän Kjarpa aunfangt to vespreeden. Un daut kjemt uk en de Henj aun. So, dan woaren dee oppwäakjen foaken met daut see nich Krauft haben, ooda see Wee en de Henj haben. So, daut es wan daut Oppjeschwollne, aul daut de Wotadruck or whatever, daut kjemt bat en de Henj aun. Un wan du soone Persoon best, waut doamet Trubbel haft, waut du kaust doonen, es, nich opp diene Oarms schlopen, ooda nich opp diene Henj schlopen, sondern diene Oarms met Kjesses met ne Hechte. Daut diene Oarms een kjlien bät hecha sent aus diene Been. Un dan woat daut nich soo leicht passieren. Dan kaust daut dolla weinja moaken. Un stell die daut hinja waut. Un sea väl woat dit passieren. Un bie mie, besonda bie miene ieeschte Schwangerschaft, wia dit een sea groota Trubbel. Wan emma ekj mie wia Schaublen to äten. Ons jinkj daut dan aul noch knaup. Un wan emma ekj dan wudd Schaublen äten, dan haud ekj een Jeschmack em Mul, waut no Metall schmakjt, no Iesa. Een Jeschmack, daut es, dan kaun eena dän Dach äwa, eena kaun dän Jeschmack nich looswoaren. Daut es, ekj saj aul, daut wia soo, wan eena wudd een bät rastijet Iesa ooda irjentwaut em Mul haben un doa opp daut romlutschen, aus een Candy. Jo, eena kaun daut nich looswoaren. Un so ekj ha, nu wudd ekj hia un doa Schaublen äten, daut mie leichta es nu aul. Daut es äwa de Joaren een bät leichta jeworden. Oba daut es mie nu noch emma nich leicht. Von dan aus daut passieren deed, ekj kaun mie nich denkjen, daut mie ver daut werkjlich Schaublen wudden irjentwaut jeboddat haben, daut ekj wudd haben een Trubbel jehaut met Schaublen äten. Ekj weet daut miene Elren hauden foaken Schaublen, Ries un Schaublen, Schaublen un Nudlen, Schaublen un waut emma, Schaubeltacos. Un dan wudd mie never waut jeboddat haben. Un oba nu, ooda es dan aus mie daut passieren deed, haft mie fa Joaren jetrubbelt, daut ekj eene sea schwoare Tiet haud Schaublen to äten. Wiels daut brocht fuaz daut aula trigj. Un dan eena kaun daut lota noch doaderch schmakjen. Un nich daut eena daut schmakjen kaun, oba daut een schmakjt daut een jewesset Deel no, de Erinnerung waut een sien Vestaunt haud, met de Schaublen, de Jedanken waut een sien Vestaunt dan kjrieech fa de Schaublen waut eena jejäten haud, dee kjeemen fuaz trigj. Un fa some Menschen woat daut veleicht sest waut sennen, oba fa mie wia daut besonda sea Schaublen. Un dan kjrieech ekj noch soo een Silbrand doavon, un dan wia ekj un Schaublen nich Frind. Sent fa Joaren nich soo aus. Ekj kjrieech nu uk noch leicht een Silbrand von Schaublen, oba jo. Daut Metalljeschmack es nich mea soo oajch. Soo, wan du een Metalljeschmack hast met een Äten waut die nuscht jeboddat haft, un hast du bloos, du kaust Iesa schmakjen. Un du weetst, een siene Schmack, jo, steit gonen opp un dol. Krakjt soo een siene Hormonen hia un doa aule Dinja doonen, wäarent eena schwanga es. Dee gonen opp un dol. Ekj hab aul veschiedne Sorten von Äten schmakjen kunt, dit un jant. Eene Tiet wudd ekj jleicht haben Coca jedrunken. Nu schmakjt mie Sprite scheena. Wan ekj Coca drinkjen doo, at least hia en Mexiko, em Nuaden von Mexiko, ekj kaun opp es, or ekj, no miene Meenunk weens, kaun et soo schmakjen, dee haben Molasses mank. Ekj jleich dän Coca nich mea, like, mie schmakjt dee nich soo scheen aus mie dee ea wudd scheen jeschmakjt haben. Un nich daut ekj wudd emma Coca drinkjen ooda irjentwaut, oba mie wudd et scheen jeschmakjt haben Coca drinkjen. Un besonda aun een heeta Dach, un dan wudd ekj jieren Coca jedrunken haben, een feina kola Coca. Un daut bie mie, daut well nich mea soo. Soo, Jeschmack endat, un oba besonda daut fa väle, soo aus ekj aul säd, Metall. Daut dee woaren irjentwaut, waut dee nu, nu es Iesa ooda irjentwaut schmakjen, nu irjent, soo irjentwaut. Oba. Un dee woaren leichta skin tags kjrieen. Skin tags, daut sent Jewos, Jewos aun de Hut. Waut dus es dee, woo well ekj daut mau sajen? Veschiednet. Dit es äben nich een skin tag, oba ekj hab hia soo een bätskje waut doa soo oppleijent es, waut doa aufstonen deit von een siene Hut. Dit es een, sent daut hab ekj aul von noch emma, emma, emma jehaut. Oba jo, eena woat leichta mea soo een Wos, wan een sien Kjarpa woat leichta Zucka nich gaunz soo sea vedoawen kaun, ooda dit ooda daut jant. Daut haft sea väl met Zucka un woo väl Zucka eena äten deit. Un äwahaupt eena wudd nich sellen too sea Zucka äten em Läwen, oba besonda wäarent Schwangerschaft, eena wudd wellen oppaussen, nich too väl Seetet to äten. Un wanea deist du Seetet äten? Un miene Midwife latst weens säd see noch, säd see, wan du hast waut Seetet äten, sajcht see, wan du kaust, leewa bat Nomeddach wachten. Enne Städ Vemeddach ooda Freestikj ooda irjentwaut, wie Dietsche, wie jleichen sea seet Jebacktet, wie jleichen sea no Moltiet Donut to äten, ooda Cinnamon Roll ooda Peanut Butter Roll ooda whatever, ooda Kuaken. Un ekj sie een Dietscha. Backen doo ekj dee nich soo sea. Un daut, like, halpt daut ekj dee doaderch nich soo sea äten doo, soo. Oba ekj jleich daut wan soo, jo. Un mie daut noch mott kjeepen un soo, woo daut soo wia. Un de Backerie es hia dicht bie jenuach, waut dee vekjeepen deit. Un soo, dan kjeep ekj doa leewa bloos nich too väl. Un ekj fa mie, nu, un halpt daut wan eena mea Kjinja haft, un ekj feel mie dan een bät soo, okay, ekj well mie doa nich gonen dit un daut un jant, aules kjeepen bloos fa mie. Un dan de Kjinja nich schloten, wan eena een bät mea Kjinja haft, un dan jrod sikj Jelt haft, om fa aulen waut to holen, dan leewa nich holen. Soo, daut sure halpt een bät daut eena nich gaunz soo leicht seet jebacktet äten deit. Un, oba jo, soo wan eena kaun wachten bat Nomeddach met seet jebacktet äten, ooda soo irjentwaut, daut es väl bäta opp een siene Moag un fa een sien Kjarpa, aus wan eena daut Freestikj ooda Vemeddach deit. Un soo, jo, dan woaren nich gaunz soo leicht skin tags wausen. Noch een Dinkj waut normal es, leida, es een schwoaret Dinkj, oba daut es normal, es noch mol woat een siene Uagen een bät endren. Un eena woat veleicht nich gaunz soo fein seenen kjennen, ooda dit ooda daut ooda jant. Un besonda wan eena, waut mie soo spieet, bie onse dredde haud ekj doamet Trubbel, oba daut wia daut ekj eene Entzündung haud. Dan haud ekj eene Entzündung un ekj must Entzündungsmedizin brucken un soo waut. Un nu deeden miene Uagen soo väl domma woaren. Un je dolla eena heet es, je leichta woat een sien Kjarpa eene Entzündung kjrieen. Ekj fa mie, wie wonden dan en eene Omjäajent, doa wort aum Fia jeschauft. Un ekj haud de heetste Stunden aum Dach, wua daut hinjane 30 bat aunfangs 40 Grod gonen deed, nich väl soo daut ekj kjeelen kunn. Un dan saut ekj doa, 21 Wäakj schwanga, un heet. Daut jinkj nich soo scheen. Un ekj ha soo väl oppem Sofa jesäten met miene kjliene Mejales doa bie Sied mie un een Babybad jewat un dan aunjedonen. Un dan soo Feet weens doa benn han un dan met Jesecht jeweifelt, daut daut nich gaunz soo heet wia. Un haud wie dan noch eene Entzündung jekjräajen. Un, oba jo, soo fa Entzündung wudd eena well oppaussen. Un miene Uagen, dee sent lota bäta jeworden, oba dee sent never trigj krakjt no daut jegonen waut dee ea wieren. Soo perfectly fine aus ekj, miene Sicht wia 100 Prozent fine. Ekj kunn aulawäajen emma kloa seenen. Un daut es lota soo väl jeworden, wan wie eefach to utfoaren soo, un doa wudd irjentwua een Sign sennen. Ekj wudd daut nich soo bosich läsen kjennen, ooda mie nich soo kloa sennen aus daut ea wia. Un irjentwua von wieda auf Latren sennen. Ekj wudd dee ha soo väl kloara seenen kunnt verhäa. Un oba miene Uagen Sicht es bäta jeworden. Waut eena kaun doonen es Vitamin A brucken. Daut een siene Uagen mea notsheelen, uk wan eena Entzündung haft ooda soo, daut es Spezifische T dree veleicht de Uagen aula un soo waut. Soo Vitamin A brucken. Ooda äten, leefst äten, äten waut mea Vitamin A bennen haft. Un enne Städ Pellen brucken, wiels eena emma soo es, es daut, jleew ekj, ekj fa mie weens, leewa seenen, waut von Äten kaun ekj dolla äten, daut ekj dit von Äten kjrie. Wiels daut es eefach normaler un een sien Kjarpa kaun daut leichta vedeiwen, wan eena daut ut Äten kjricht, leewa aus ut Medizin. Emma kaun je eena daut nich doonen, noch mol woat een Chips fälen, noch mol woat een daut fälen Medizin auntonämen. Oba noch mol kaun eena daut met Äten doonen. Un dan jleew ekj, es daut soo väl bäta, soo, jo. Un jo, hopentlich ha jie von dit wada waut jelieet. Es een Video een bät lenja jeworden wada. Oba, un ekj woa de Bilda von de Handprint, uk von de Footprint wada opp mien, von Video han doonen. Wäakjwies woat nich een groota Unjascheet sennen von väaje Wäakj bat dise Wäakj. Oba wan eena daut deit von doa von Aunfank nämen, bat nu, dan es daut een groota Unjascheet. Daut es like, whatever, ekj jleew, ekj haud noch irjentwua Screenshots von doa von Aunfank un dan bat nu. Un nu woa ekj daut dise han doonen, daut jie daut wudd vejlikjen kjennen. Un dan, jo. Dan kjenn jie seenen, waut fa een groota Unjascheet nu es. Wäakjwies nich soo een groota, oba von Aunfank bat nu een groota Unjascheet, soo. Un dan es doa noch een Deel waut doa to gonen fält, noch een Deel waut de Baby de Henj, de Feet wausen woat, soo. Jo. Dan hia wie ons wada de näakjste Wäakj, ooda wan emma daut näakjste Video von de Schwangerschaft Updates komen deit. Soo, jo. Dan hop ekj, ha jie wada eene goode Wäakj un bye.